Dangu mo riki mata bai eti nda ba ta patua mangarang yau. Rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba nde ta diha na pulu na i Miri, mala nda tambaya. Malangu pandu malangunggau dou Miri Ala Ama ma maninggau la awangu ma jangga, Ama ba wamanggau. La tamu na Miri mai Miri Yehu Karitu. Ya ka luri manya pa la rehi na yiana na nde paruku na maka ma ba palaku na luri ma. Na nyuna paruku na na panamu da hu warna paingu tu malangu mu Miri la dalu luri ma. Nahu Miri mata arua. Ko po da panabu urki dan je pu njala ndoku ndanga ma. Ma peku palaku ya amutuna, parongu ya amutuna, na pulu pia kali panau ma. Pulu pia karu Miri, ningga makala wanjir la peting rung na pulu pia kali panau ma. Amin. Angu mbuhanggu, na pulungu na padihanda la rehi na yiana, welingu la mbuku asi atu, na pingina, na luri kuru uma kana peku hamu. Na Kawunga Koritu, la kawudu 7, la mata 10 lupa la mata 16-na. La mata 15 na muana: Nadu i Ala na paaungga nyimi kai luri peku. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Na pakuru uma, yia duya na panamunguna i Miri na pakaliwana na tau. Piti welingu la kawunga palaku ya na pakuru uma. Nimbihu papa na mini kawini na pamunu da na luri pakuru umangu. Na mamanjaku dangu kana peku hamu. Malanggara ya na pamunu da nuna. Raka ma langataka ya. Na mbuhangu pakamadingu, pahanggangu, lupa taka munya na pawarungu. Tambang nalu, tamba pamarau. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Na pulu na parongunda la rehi na yiana. I Wunang Paulu na bataya na pakuru umangu dangu na pawarungu. Ndumana i Paulu na luri pakuru uma da ningu pamandumanya. Dangu mbu da papa da mambada la pa pawarungu. Papa ninja ka da beli la pandami. Langataka mbangunya. Na pakuru uma yia duya na pawana i Miri. Kata pamalangu dangu ka japaya na mbulungu na hau lundu hau lu. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. I Wunang Paulu na panamunda, kanadu, na tau mapawai, dangu mbu da ba papa na mini kawini na paaunda i Miri, nduma la paluri peku hamu. Peku hamu la kuru uma nda yia taka wiki ana. Yia duya ba ta pahadanya dangu ba ta parukangu ni mbi lodu. Nduma na nuna lei papaha matawa ka da kawara pambuhang. La parimangu wiki dangu ka da maka la paruputu wiki na ma ngala paparuhaya na pakuru umang. Nimbihu papana lei papaha, lei papaha, kana kabubulu ya la pamatua na luri pakuru uma. Dangu ka da wotu manunya i Miri la dalu laku danya na luri kuru uma da. Jaka nimbi papa lei papaha, ba da namu ya na njanji pakuru uma. Malai ba da palakunya na luri kuru uma, ba da wangu pamalangu. Yia duya na kuru uma da hidam binunya peku hamu. Mata malawa kataringga tu papahadanya na peku hamu la kuru uma nda atu-atu. Amin. Mala ba tamaya. Dou Miri Ala Ama ma maninggau la awangu ma jangga. Matawa na pulu na parongunda, na parongu ma la rehi na yiana, ba ma katakuda pabeli eti ma. Rihi maka nyuma ba ma pakuru umang. Kau dutun daki perama orka madang nanga matua mu. Hi lupangu la dalu ba palaku na luri ma. Na pakuru umangu, ba ma kataku manya na pulu na parongu ma. Hi lupangu na taka na mahamu la dalu luri ma. La tamu na Miri mai Miri Yehu Karitu ma karaikau. Dou Miri Ala Ama ma maninggau la awangu ma jangga. Amin. Angu mbuhanggu, hupuna la yiana, na pulung na padihanda la rehi na yiana, ambu marombadu la pa-like, subscribe, dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehi na yiana la angu mbuhanda mbu nda ba da ka tau na ma pawai lai Miri, dangu nda marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta, ba ta marangga pandulangu, la dalu ba ta bua baru ya na pulu na i Miri, dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangulu, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.